Sbiyaw, niqan kingal alang, dalih bi siyaw pnla. Hbaraw bi lqlaqi musa tmapaq hiya. Sriyu ka qsurux patul paru ni, qliyan na papak hmgut ka kingal laqi. Skluwi bi kana ka laqi hiya. Trbung truma gsilung ni wada na uqun. Kiya ni tmabuy paah dgiyaq hiya, miyah miying laqi ka tama ni bubu. Ini dha hlayi. Rngagan seejiq alang hiya ka dhiya. Wada uqun qsurux patul ka laqi namu da sun. Mbahang ka dhiya do, naqih bi kuxul dha. Balay bi kmsiyuk qsurux patul paru asaw laqi na. Musa dalih siyaw pnla. Psaan na bangah ka kska paru tutu ni psqmaan na. Tmaga qsurux patul paru. Paah jiyan, keeman ni ska rabi. Ana qmuyux ida tmaga. Sriyu ka qsurux patul paru, wada na psaan gsilung ka tutu paru. Ida bi laqi kiya msa ka qsurux patul paru. Qliyan na papak hmgut na ni dhbkun na ni ka tutu paru. Mtalux ka tutu. Psqarit na dhbkun. Trbung truma gsilung ni wada uqun tkhan qungqun na. Wada mhdu smiyuk kana laqi ka tama.